As cre mychione ec yn Nollick, row oo tarroogh agglagh ec yn Nollick son? Oh, v'eh. Oh, tarroogh. Va shin gobbraghey, oh, lhig dooin gra, voish 6 'sy voghrey gys mean oie. Va shen yn çhiaghtin roish yn Nollick. Oh, she, va shin cur baase da'n, kys t'ou gra turkey, kiark rangagh, yeah, shen kiart, yeah. Ny kiarkyn rangagh, as ny thunnagyn, as ny guoiee. Va shin jannoo ooilley yn obbyr shen nyn hene. As eisht geddyn rey rish ny fedjagyn, as, oh, Jee bannee mee, as eisht, ayns Baarle t'ou gra, as dress. Yeah. As t'ou cur rick orroo. She, she, oh, she, as lurg my yinnair laa yn Nollick, va mee goll gys my lhiabbee, as va mee my chadley son bunnys 12 oor, ghooinney. Skee agglagh. Oh, v'eh, v'eh. Skee, va mee skee agglagh, v'eh. Agh ta mee my haaue, well, ta mee goaill soylley. Yeah, cre'n fa, she, ta ooilley yn lught-thie çheet thie. Yeah. Ooilley my paitçhyn as my 'neen oe. Ta dy chooilley çheet as she coagyreyder mie mish. Oh, t'eh, shen red mie. Oh, t'eh. S'mie lhiam yn Nollick, yeah. Oh, yeah. Foddee nish, gyn obbyr, you know. Oh, gyn ourys, yeah, gyn ourys. Oh, ta mee toiggal shen. Insh dou beggan mychione gynsaghey Gaelg, cre'n fa ren oo goaill toshiaght gynsaghey yn çhengey? V'eh quaagh. Laa dy row, va mee gobbraghey 'sy çhapp, as va my vainshtyr lhaih yn phabyr-naight. As dooyrt eh, "Oh, ta cowrey ayns shoh bentyn rish yn Ghaelg," dooyrt eh, "t'ad just goaill toshiaght cummal brastyllyn ayns Doolish." As va shen yn chied brastyllyn ec yn college. As dooyrt eh, "Oh, ta mee smooinaghtyn mychione goll gys shen." As ansherbee, cha row mee shickyr cre dy yannoo. As lurg brastyl ny ghaa, va shin loayrt ry-cheilley as dooyrt eh, "Oh, t'eh, shegin diu goll." As ansherbee, cha dod mee goll yn vlein shen, agh hie mee er y nah vlein. As ta cooinaghtyn aym's lhaih mee 'sy phabyr-naight boayl ennagh, as v'eh scruit 'sy phabyr-naight dy row daa ghuilley ceaut magh ass thie-oast ayns Purt ny h-Inshey, er lhiams, son loayrt yn Ghaelg. As dooyrt mish, shen agglagh, as ayns ny laghyn shen, cha row fys aym dy row eer yn çhengey ayn, as dooyrt mee roie, va mee just goaill toshiaght gynsaghey eh, va shen yn resoon foddee dy ghow mee toshiaght er y Ghaelg. As va mee ec y college son, oh, 3 bleeantyn er lhiams. As haink mee ny whaiyl Richie Radlagh. As hug Richie, as va Richie beaghey ayns Balley Cashtal, t'ou toiggal. As hug eh cuirrey dou dy heet gys yn thie echey. As ren mee shen as hooar mee bunnys ooilley yn Ghaelg aym's veih Richie, oh, she, she Gaelgeyr yindyssagh v'eh. As row enney eu hene er? Oh, aye, yeah. Oh, dy jarroo, va shiu cliaghtey çheet gys yn Lhong. Oh, as va mee goll, oh, she, va mee goll lesh shilley er. Oh, va mee er yarrood, aye, she. Oh, aye, as Philly, as, oh, aye, yeah, yeah. Va mee goll dys thie yn dooinney hene ayns Colby. Ah, shen eh, shen eh, aye, tra hie eh dy ve ny haaue, hie eh gys, as ec yn traa shen row eh gobbraghey ec yn vanc ayns Balley Cashtal? V'eh, v'eh. Well, cha row eh ayns Balley Cashtal, ayns Purt Çhiarn. Ah, right. V'eh gobbraghey ayns. Er lhiams dy ghow eh toshiaght ayns Balley Cashtal, agh haink eh dy ve yn ard-ghooinney. Yeah. Ayns Purt Çhiarn v'eh, as v'eh ayns shen. Agh cha daink eh veih Balley Cashtal, v'eh ruggit as troggit ayns Rhumsaa. Shen kiart. She. Yeah. She, agh va blass yindyssagh ec Richie as. Yeah. Ta mish loayrt dy tappee, as er lhiams keayrtyn ta mee loayrt ro tappee, t'ou toiggal. Agh va Richie, v'eh loayrt dy moal, as v'eh just goll er, as goll er, as, oh, dynsee eh ram dooin. Yeah, so v'eh toiggal yn çhengey feer vie, gyn dooyt erbee, as... Ah, yeah. Well, ren mee recordal eshyn kuse dy vleeantyn. Oh, ren oo? As eshyn lhaih magh ass y Bible as stoo elley, so yeah. So ta recortyssyn aym's, as, yeah, ta, ta. Well, by vie lhiam clashtyn. Oh, aye. Well, ta kuse jeu er learnmanx.com, ta nane jeu as eshyn lhaih magh skeeal mychione... Er yn eddyr-voggyl? Yeah, er yn eddyr-voggyl. Oh, dy jarroo, dy jarroo. Nee'm, yeah, verrym dhyt ooilley ny recortyssyn. Oh, by vie lhiam. Eshyn lhaih magh ass yn Bible son y chooid smoo. She, she. As er lhiam dy ren eshyn geddyn yn Gaelg echey voish yn Bible son y chooid smoo. Dooyrt eh shen dou, tra va'n caggey ayn, as v'eshyn 'sy Lhuingys Reeoil. As she gunneyder v'eh. Oh, right. She, as va Bible Gaelg echey, as va Bible Baarle echey, as v'eh lhaih ny neesht jeu ry-cheilley, as ta shen yn aght dy dynsee eh hene yn Gaelg. She, she. Ah, shen feer vie, gynsaghey Gaelg. As eisht hie eh gys brastyl ny ghaa er lhiams, va lheid myr Leslie Quirk, Mac Cuirk, as Doolish Breagagh, as, oh, quoi elley v'ayn ayns ny laghyn shen, oh, yn dooinney mooar veih yn twoaie vooar. Juan Crellin, as, oh, cha nee, oh, s'cummey ansherbee, as va fer, Walter Clarke. Oh, Walter Clarke, yeah, Walter y Chleree, yeah. As Crell, Crell veih Ballachurry, she, va dy chooilley jeu ayn, as cha nel mee shickyr my hie Richie mygeayrt jannoo recortyssyn voish ny shenn Ghaelgeyryn. Yeah, er lhiam nagh ren eh, cha ren eh shen. Va shen braaraghyn Braide er lhiams, Mark as Tom. She, as Walter Clarke neesht, as v'adsyn goll mygeayrt jannoo recortyssyn, she. As ta, s'quaagh, ta ooilley ny teipyn aym's. Well, yeah. T'eh, t'eh. Cha nel mee shickyr cre'n aght daink ad dooys, oh, t'ad foast ny lhie heose ny greeishyn, as, oh, she. As ta greie ayn neesht dy chloie ad. Oh, shenn greie, shenn greie, reel to reel as yn lheid, yeah. T'ad ooilley er ve currit er CD nish, she.